والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kestion nimero 1, kestion de lapar anonim, enn travayer pe fer enn konplint ki so patron pa donn li ler pou li fer so swala, pou li fer so swala. Alor, ki konsey nou kapav donn sa patron? Nou konsey patron la, nou konsey nou isi, parey nou konsey tou nou bann frer, nou bann ser mousalman, ittaqullah. Ena lakrint pou Allah. Ena lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala. E rapel ou, frer an Islam, ki nou ena pou al rann kont devan Allah subhanahu wa ta'ala pou sa ki nou finn fer. Kouma nou finn azir lor later Allah subhanahu wa ta'ala. E sa, se enn kiksoz tre, tre grav. Ou anpes enn dimoun so drwa. Se enn drwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn sak dimoun pou li fer swala dan so ler. E sirtou, frer an Islam e ser an Islam, ki kan ou pe ordonn lebien, ou pe anpes lemal, Allah subhanahu wa ta'ala pou met benediksion dan ou travay. Si ou pe priv enn dimoun so drwa pou li ador Allah subhanahu wa ta'ala, alor definitivman, sa pou ena reperkision lor ou, lor ou travay, lor ou lavi, Allah subhanahu wa ta'ala pou ankoler. Alor donk, nou konsey sa patron la, ki li per Allah subhanahu wa ta'ala, ki li pran konsians ki li pe fer enn gran, gran pese pou priv enn dimoun so drwa pou fer ibadat Allah, e ki li fer tawba. E osi nou dir sa frer la, ki li pe travay, ki li fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah sanz so patron, me si li trouve ki sa patron la, li finn swazir pou viv dan dezobeisans parey, pou li fer sa krim la, li kontign fer sa krim la, ki li fer dwa, ki li rod enn lot travay, li fer so zefor, ki li rod enn lot travay. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Selwi ki ena taqwa pou Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou trouv enn simin sorti pou li. ويرزقه من حيث لا يحتسب. E li, Allah pou nouri li dan fason ki li pa atann. ومن يتق الله فهو حسبه. Selwi ki ena taqwa Allah, li ena lakrint pou Allah, Allah sifi pou li. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala sanz ou patron. E si patron la pa anvi sanze, Allah subhanahu wa ta'ala trouv enn meyer solision pou ou, inshallah. Kestion swivant. Assalamu alaikum, mo bizin aste enn motosiklet, mo pena mwayin pou pey kas. Alor, donk, eski mo kapav pas par Cim oubien Rogers Capital? E personelman, mo pa kone kouma Cim fonksione, kouma Rogers fonksione. Eski li fonksionn dan sistem loan oubien li aste sa prodwi la, apre li revann li ar ou? Alor, si Cim e Rogers li aste prodwi la, answit li vann li avek enn pri elve avek ou, baze lor enn kredi, vedir enn installment, donk sa li permisib. Me si li pe donn ou enn loan, li pe finans sa soz la par donn ou enn larzan, answit ou retourn li anplis, sa li haram. Alor, dan sa ka la, ou kapav kontakte Sosiete Al Baraka, e Sosiete Al Baraka kapav donn ou, finans ou dan enn fason ki li an akordans avek lalwa Islam, inshallah. Sosiete Al Baraka kapav finans ou si ou rant enn manm ladan, inshallah. Kestion swivant, kestion anonim, ki bann kondision bizin pou fer nikah? Pou fer nikah, ena boukou bann kiksoz ki nou bizin pran konsiderasion. Nikah limem, nou bizin, si enn tifi pe marye, li bizin konsantman, li bizin konsantman so wali. Wali vedir so reprezantan lezitim, legal dapre Lislam. Se toudabor papa. Si li pena papa, oubien papa la pa kalifie kom wali pou enn rezon, nou pa pou rant dan le detay, alor lerla so dada. Si so dada pa kapav, oubien li pa la, oubien li mor, oubien si li pa kalifie, lerla so garson. Si li pena garson, li vinn so frer. Si li pena frer, li vinn so neve. Si li pena neve, so kouzin. So tiatia plito. Si so tiatia li pena, lerla li vinn so kouzin. Donk, sa se bann lord prioriter dan reprezantan de lafiy. E deziem, bizin konsantman de lafiy. Savedir sa madam ki pou marye la, bizin so konsantman. Nou pa gagn drwa fors enn madam pou marye. Trwaziem, bizin ena de temwin. De temwin legal, ki kapav sertifie ki sa maryaz la pe ena lie. E si ena bann problem familial, tifi la, ou kone, ki vedir ki ena problem ant tifi garson, tifi la pa ti kontan pou marye. Aster ou tande ki tifi la se pe marye, lerla sa de temwin la, zot bizin konfirme ki tifi la eski vreman li pe deside pou marye. E biensir, konsantman de sa garson ki pou marye la. Alor sa se kondision nikah avek osi mahar. Vedir enn do ki sa garson la li propoz sa tifi la, e tifi la li mansionn enn som, alor zot tom dakor lor sa som la, sa apel sa mahar. Alor sa se bann kondision nikah. Bann kondision exteryer, bann kondision ki atase avek nikah, se ke kan enn tifi, enn garson pou marye, fodre ki zot res lwin avek rapor sexiel. Parski malerezman, se enn kiksoz ki finn vinn enn kiksoz normal, ki enn fianse, li gagn relasion avek so fianse. Enn tifi la gagn relasion ek garson la, e finalman, apre kelke semenn, zot marye. E sa, dapre sounna, li napa konte. Sa nikah la, li napa konte. Kan enn tifi, enn garson, enn fianse, fodre pa ki zot viv kouma misie madam, fodre pa zot viv dan zina. Fodre pa zot gagn rapor sexiel. E si inn arive zot gagn rapor sexiel, zot bizin atann enn period fini, apre lerla li marye. Tifi la bizin atann li fini gagn so period. Si inn arive linn fer sa, linn fer zina avek so fianse, kelke zour de sela, li bizin atann li gagn so period, apre lerla fikse maryaz, li bizin abstenir avek rapor sexiel. Si inn arive linn an vwa de fami, li napa gagn drwa marye osi lontan li pa met sa zanfan la omond, oubien zanfan la ale par enn vwa, enn fason natirel, san ki li al fer avortman. Alor donk, sa se bann kiksoz ki tre inportan avan ki enn dimoun fer nikah. Enn dimoun li fer nikah, fodre enn madam, fodre li fini gagn, si enn madam marye kite, fodre so talak inn fini, vedir, vinn ofisiel. Fodre misie la fini donn li talak e inn fini gard iddat, lerla li kapav marye. Ki vedir ena enn kantite kondision ki nou bizin pran kont. Alor, donk sa se enn leson an limem, sa se enn rapel an bref, ki enn dimoun kan pou fer nikah, li bizin asire ki sa bann kiksoz ki nou mansione la, li vedir an reg avan ki li fer nikah. Kestion swivant, kestion de lapar de nou frer Shamim M. Salam aleykoum, Sheikh, si enn dimoun inn pas termozenn lor so fron akoz li gagn douler latet for, me li bliye ki li ti bizin fer wazou, eski li gagn drwa fer tayammoum? Ena de posibilite. Ki li finn pas termozenn, so latet inn pase, alor la, li bizin fer wazou, li kapav pran delo tied, li fer wazou ek delo tied, delo so, dan dous. Li fer so wazou, li kapav fer wazou, pena okenn problem. Me si so latet pe ankor fer mal, e ena termozenn dan so latet, biensir, li pa pou kapav servi termozenn, li pa pou kapav pas delo, parski sa pou fer li ditor, mem delo so, dan sa freser la, kapav fer li ditor. Li fer tayammoum, pena okenn problem. Si so latet pe ankor fer mal, li gagn migrenn for, e li finn met termozenn. Kan ou met termozenn, ou pa kapav met delo fre lor la, ou pa kapav met delo, sa li kapav anpir ou sitiasion. Dan sa ka la, ou fer tayammoum, ou pena pou met delo lor latet, e ou pena pou lav, kouma sertin dimoun dir, ou lav enn parti ou lame, enn parti ou lipie, ou lav ou lebra, kan ariv zis ou figir, ou pas, vedir ou lame, ou fer tayammoum lor figir. Non, sa se pa enn kiksoz otantik. Otantik, se ke kan ou pa kapav fer wazou konvenableman, ou fer tayammoum. Savedir, dan ou ka, si ou migrenn li for, e ena termozenn dan ou figir, ou latet pa ankor pase, ou bizin fer swalat, ou fer tayammoum, ou fer ou swalat trankil, inshallah. Kestion swivant, kestion anonim. Sheikh, mo ena enn pwason karnivor dan lakwaryom, li pa tro manz bann manze dan bwat, sase, et cetera. Eski li permet ki mo donn li manz, vedir pwason vivan? Si so nouritir natirel sete pwason vivan, ou gagn drwa donn li pwason vivan pou manze. Si so nouritir natirel sete koumsa, Allah inn kre li koumsa ki li manz bann lezot pwason, alor pena okenn mal ki ou nouri li avek sa kalite kiksoz la. Me selman, bon, eski li inportan ki ou gard sa kalite pwason la? Si ou deza ena li, alor ou kapav nouri li dan sa fason la. Me si ou trouv enn meyer alternativ, li ti pou meyer pou oumem, pou ki, koumadir, ou pa rant dan sa difikilte la. Kestion swivant. Kestion, mo mama ena 81 an, e li fer, kestion de lapar de nou ser Razia. Li fer boukou, li bliye kouma fer namaz, so latet, vedir inn ale, li bliye, li fer konfizion. Alor, mem kan dir li, li finn fer erer, li pa dakor. Alor, donk, kouma pou fer dan sa ka la? Donk, li fer so swalat, ou konsey li dapre ou kapasite, si li ekoute, alhamdulillah, si li pa ekoute, parski dan so vieyes, li pa konpran, pena okenn problem, li fer so swalat, tan ki ou kapav koriz li, ou koriz li, tan ki ou pa kapav koriz li, pena okenn problem, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ziz li dapre, vedir, par so sazes ki infini. Alor, si enn dimoun, li pe fer so zefor, li pe fer so swalat, me selman so lespri ki vinn koumsa, alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou dan hadis ki, رفع القلم عن ثلاث. Allah pa ekrir pese de trwa kategori dimoun. النائم حتى يستيقظ, enn dimoun ki pe dormi ziska ki li leve. E deziem, الصبي حتى يبلغ, enn zanfan ziska li atenn laz piberte. المجنون حتى يعقل, enn dimoun ki perdi so lespri ziska ki li gagn so lespri. Alor donk, kan dimoun li pena lespri dan sa ler la, Allah pa ekrir bann erer, bann pese ki li fer. Donk, si ou mama dan sa ler la, li perdi so lespri oubien li pe fer konfizion, donk, so bann erer, li pa konte opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Si ou rapel li alor, li pran konsians, alor, alhamdulillah, me si li pe persiste, setadir par rapor a so lespri ki koumsa, pena okenn mal, me selman li ou devwar ki ou kontign rapel li ki li finn fer erer, li korize, alhamdulillah, li pa korize, Allah Ghafourur Rahim, inshallah. Kestion swivant. Kestion, touzour kestion anonim. Enn dimoun dir, enn long kestion, ki enn misie, li dan, vedir, li fer, li dan longanis, aster la, se dir, li gagn diabet, so kat ledwa inn bizin koupe. La, li pe dir ki, kan dir li al kot dokter, kan madam la dir li al kot dokter, li koumans zour madam la, li dir ki dimoun ki pe aranz li, finalman, li fors madam la, fer 6 mwa de sela, li pe fer fors madam la pou al lor lakrwaze, pou alim kanf, pou kas koko, pou koup limon. Bann mousalmann sa. Savedir, misie, madam mousalmann, misie la pe fors so madam pou al koup koko, pou al kas koko, pou alim kanf dan lakrwaze, e si li pa fer sa, li gagn maltrete, li gagn problem. Alor, zanfan, madam la, so zanfan pe dir li, "Ale, sinon pou ena lager." Mo regrete mo'nn marye akoz avek sa kalite misie la, e mo dan lapenn, sete enn madam marye kite, li'nn al swazir enn kalite dimoun koumsa pou vinn so misie. Alor donk, li dan lapenn, e donk, li kone, li pe trouve, li pe fer shirk. Donk, ki ou konsey nou? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan soura Luqman konsernan mama, papa. Donk, nou bizin obeir enn mama, papa. Me selman Allah dir, "وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما." Si ou mama ou papa, ki pli ena enn, pli premie ki ou misie. Si ou mama ou papa ordonn ou pou fer shirk, na pa obeir li. Alor, ou misie pe ordonn ou pou fer shirk, li pe fors ou pou fer shirk, ou na pa gagn drwa obeir sa misie. Lobeisans Allah pas avan lobeisans ou misie. Ki konsekans pou arive, pa enn problem. Alor donk, si ou misie pe fors ou pou fer sa, ou na pa gagn drwa dan ninport ki sitiasion pou, vedir pou ou ekout li. Mem si ou lakaz an ze, mem si ou lakaz pe al kase, ou na pa gagn drwa ekout sa misie. Allah subhanahu wa ta'ala pou trouv enn solision pou ou. Alor, fodre pa ki ou dir, "Be, tansion mo lakaz kase, be les mo fer shirk avek Allah." E ou na pa ekout ou garson. Ou garson pe donn ou enn move konsey. Li pe dir, "Non, pou ena lager." Alor donk, akoz lager, akoz ou papa pou ankoler, eski ou fer Allah ankoler? Eski ou fer ou misie kontan, ou fer Allah ankoler? Non, ou na pa gagn drwa obeir sa misie. Sa kalite misie, ou na pa gagn drwa res avek li. Sa ki ou bizin fer, ou bizin fer dawa avek li. Si sa misie la inn konpran, alhamdulillah. Si li pa'nn konpran, ou bizin pa anpes ou, pa les ou al fer sa travay. Si mem si li pe menas ou pou kit ou, ou na pa gagn drwa fer shirk, ou na pa gagn drwa fouy ou trou dan lanfer, ou pou al mor, ou pou al rant dan lanfer eternelman. Ou reziste ziska dernie ler, mem si ou lakaz kase, pa enn problem. Me nou fer dwa ki ou lakaz pa kase, ki sa misie la konpran. Alor sa, se enn piez shaytan, ou pa fer, ou pa kas ou lakaz ek ou prop lame, me selman, si li pe fors ou, ou na pa fer li. Si, kan li pe fors ou, pa fer li, li pe dir, li pe menas ou pou kit ou, ou pa fer li. Ziska ki dernie ler, li gete ki li pou fer. Li anvi kit ou, Allah sifi pou ou. Allah le nourrisseur, Allah le protecteur, li pou trouv enn solision pou ou. Me selman, frer an Islam, meyer, ser an Islam, meyer ki ou vinn enn vev, ki ou al dan lanfer pou toultan. Me nou swet ki, inshallah, Allah gid li, Allah donn li hidayat, me o minimem ki Allah subhanahu wa ta'ala pa les so plan pou fer ou fer shirk reisi a zame, inshallah, ki Allah protez ou dan sa nika la. E sa dimoun la, si li kontigne, li riske pa mizilman, ou bizin fer li kone ki li pe fer shirk. E sa dimoun la, nou per ki li pa enn mizilman. Nou per ki dan so ka, li nepli enn mizilman. Alor, nou fer dwa ki Allah sanz li, me sinon, ou pou bizin fini panse, vedir ki to ou tar ou pou bizin, si li pa sanze, ou pou bizin kit sa kalite misie la, pa sipoze res avek enn kalite misie ki pe fors ou pou al dan lakrwaze, pou al koup koko, pou al met kanf. Ou pa sipoze res avek sa bann kalite dimoun. Kestion swivant. Assalamu alaikum, Sheikh. Enn frer inn met tatwaz dan so zenn. Aster li regrete ki so swalat pa aksepte. Haram pou met tatwaz. Definitivman, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn modi bann dimoun ki met tatwaz. Me dan ou ka, fini mete, ou pena swa aster, alor li pa afekte ou swalat, inshallah ou fer tawba sinser, ou pa ti kone, Allah subhanahu wa ta'ala li pardone. Si ou ena larzan, parski li kout ser sa, pou fer lazer, pou tir sa tatwaz la, si ou ena larzan, ou tir li, li meyer pou ou, me si ou pena larzan, Allah Ghafourur Rahim, ou pena pou gagn traka, ou fer ou swalat trankil, ou swalat konte, ou wazou konte, ou ghusl li konte, inshallah. Kestion swivant, kestion de lapar de nou frer Youssouf. Li ti pe dir, "Assalamu alaikum, mo kouzin travay labank, mo kouzinn travay labank, li ek so misie inn fer katam, e si inn gagn manze, vedir si inn gagn manze kot dimoun ki travay labank." Mo kouzin travay labank, li e so madam, li ek so madam inn fer katam. Eski gagn drwa manz kot sa dimoun ki travay labank? Alor, si sa bann dimoun la, kouma ou pe dir, toulede travay labank, zot sours larzan se labank, alor, sa ki ou bizin fer, ena kiksoz tre sansib. Ou bizin konprann zafer avan ki nou koz plis. Se ke boukou dimoun ki travay dan labank, se bann bon dimoun. Zot inosan. Zot pa konsian ki sa kitsoz la li grav. Zame dimoun finn dir zot ki travay dan labank li haram. Zame dimoun inn fer zot pran konsians. Alor, nou bizin ena pitie pou zot. Nou bizin ena konpasion pou zot. Nou bizin fer dwa ki Allah gid zot, fer zot pran konsians. Dan sa ka la, ou bizin explik zot avek tou sinserite, avek tou imilite. Explik zot ki sa kitsoz ki zot pe fer la, zot fer dwa pou zot ki Allah donn zot enn meyer travay. Dan sa ka la, ou bizin explik zot ki nou fer dwa ki Allah sanz zot, Allah trouv enn meyer solision pou zot, me pou nou, dan nou ka, nou bizin fer zot kone ki nou pa pou kapav manz sa manze la. Alor, avek tou respe, avek tou imilite, nou dir zot sa dan enn fason bien, dan enn konsey, san ki nou anbaras zot, san ki nou dir zot devan dimoun, me nou dir zot fran. Nou pa zwe sove avek zot, nou pa anbaras zot e ni nou maltret zot. Nou fer dwa pou zot, inshallah, nou fer dwa ki Allah fasilit ou kouzin e so madam, ki Allah trouv enn meyer solision pou zot, inshallah. Kestion swivant, kestion anonim. Enn dimoun dir, mo mama ena kat zanfan, trwa tifi, enn garson. Ou kapav explike kouma fer partaz dibien? Partaz fer apre lamor. Leritaz, se plito, vedir apre lamor. Si ou mama anvi fer partaz so dibien alor ki li ankor vivan, bizin donn tou egal. Sa trwa, sa kat zanfan, trwa fi ek enn garson, tou bizin gagn egal. Par exanp, si ou mama ena 1 milion roupi, alor li bizin donn sakenn sa kat zanfan la 250 000 egal. Pena de enn ladan. Donk, si li pe fer partaz, alor ki li ankor vivan, li bizin donn tou egal. Kan li fini mor, lerla fer leritaz, garson gagn de fwa avek ki tifi. Dan sa ka la, garson gagn de fwa ki enn tifi. Savedir garson la, lerla li pou ena, savedir nou pou bizin divize an sink par. De par pou al pou garson, sak tifi pou gagn enn par. Me si avan li mor, se partaz, li vinn egal. Kestion swivant, kestion anonim. Salam aleykoum, mo ena enn fami Kaziani, zot invit nou pou maryaz ek resepsion. Eski nou gagn drwa al manze? Nou gagn drwa al manze, nou gagn drwa al so resepsion, pena okenn problem, me selman ou bizin veye bien, tansion ki dan frekant Kaziani, demin ou vinn Kaziani. Tansion ou zanfan inflianse. Petet ou kapav sape, tansion ou madam inflianse, tansion ou zanfan inflianse. Alor, dan sa ka la, nou bizin, nou dir ou res lwin, amwin ki enn dimoun ki ou ena konesans, enn dimoun ou kapav fer dawa, ou pe gard relasion ar zot pou fer dawa ar zot, alhamdulillah. Me si ou pena konesans, tansion zot ris ou ver Kaziani, tansion zot anbet ou madam, tansion zot inflians ou zanfan, nou ti pou dir ou res lwin ar zot. Si zis enn maryaz, apre ou pena okenn relasion avek zot, pena okenn problem, ou kapav al maryaz, me si ou evite, li meyer pou ou mem. E kestion swivant. Salam aleykoum, eski ou kapav explik nou ki vedir sifat, le nom Allah Al-Qahhar? Al-Qahhar vedir le dominan. Selwi ki ena dominasion lor tout lakreasion. Ki vedir ki li ena kontrol e dominasion lor tout so kreatir. Ki li swa Iblis, ki li swa Jibril, ki li swa bann kreatir ki peti, ki tou pwisan, Allah Subhanahu wa Ta'ala ena konpletman kontrol e li ena dominasion. Ou pa kapav bouz okenn plas, ou pa kapav rebel kont li, ou pa kapav fer nanye, li kapav, vedir, trap ou kan li anvi, li kapav pini ou kan li anvi, li kapav fer saki li anvi avek ou. Le dominan, tou pwisan, ki ena kontrol lor tou kitsoz. Sa se le signifikasion de Al-Qahhar. Kestion swivant. Eski sa hadis la li aplikab pou nou osi oubien zis pou bann mizilman ki finn mor dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "إن هذه القبور مملوءة ظلمة على أهلها، وإن الله عز وجل ينورها بصلاتي عليهم." Sa hadis la enn long hadis kot ti ena enn madam ki ti pe netway masjid, enn madam nwar ki ti pe netway masjid dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e linn mor. Linn mor for tar. Alor bann sahaba finn anbarase pou deranz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot finn al anter li. Kan lematin li finn rod sa madam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann la dir li, "Li finn mor, nou anter li." Alor, koumsi li finn paret inpe agase. Alor, li finn al dir, "Be dir mwa kot so kabar ete." Linn al fer salat janaza lor, vedir kabar de sa madam. Lerla li dir ki mo salat, li vinn enn nour, li iliminn, vedir kabar de sa dimoun ki mo fer salat lor li la. Sa se privilez de bann sahaba. Se privilez de bann sahaba ki, privilez ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer salat janaza lor enn dimoun. Alor sa se privilez de bann sahaba, "ذلك فضل الله", sa se faver Allah, "يؤتيه من يشاء", li donn li saki li anvi. Sa se bann faver ki Allah finn fer lor sa bann sahaba, alor nou, nou pa bann sahaba, se pa sa privilez la pou nou. Me eski Allah Subhanahu wa Ta'ala kapav iliminn nou kabar? Wi, par bann bon aksion ki nou fer. Par bann bon aksion ki nou pou fer, inshallah, nou ena lalternatif, nou bann bon aksion. Nou bizin demann Allah ki Allah iliminn kabar nou mama, nou papa, nou bann fami ki finn mor, e ki Allah Subhanahu wa Ta'ala fer nou fer bann bon aksion ki demin kan nou rant dan nou kabar, nou kabar osi li ilimine, inshallah. Savedir, Allah ena lezot solision pou nou, si nou demann li, Allah li donn nou, inshallah. E finalman, kestion final, enn misie dir so madam, "To figir kouma figir zanimo." Sa misie la, li bizin konpran, so madam se pa so esklav. Kouma ou kapav res ek enn madam e ou tret so figir kom zanimo? Eski ou res ek enn zanimo? Savedir, ou mem ki enn problem, kouma ou kapav res ek enn zanimo? Si ou madam napa enn zanimo, savedir li enn insan. Be si li enn insan, kouma ou kapav dir so figir zanimo? Seki ou pa pe realize, frer an Islam, seki ou pe fer afron avek Allah. Allah inn kre insan dan meyer form. Allah finn donn superiorite insan. Aster ou pe fer insan so figir resanble zanimo, ou pe dir so figir resanble zanimo. Si ou pa kontan enn madam, ou bizin ena solision legal. Ou kit ou madam trankil, avek oner. Me ou pa res avek enn madam, ou imilie li dan sa fason. Ou bizin per Allah Subhanahu wa Ta'ala, parski sa ki ou finn dir, li pa selman ofans ou madam, me li ofans Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demin ou pral reponn devan Allah, "Be to ti dir mo kreatir ki apel insan, so figir kouma zanimo, montre mwa kouma so figir kouma zanimo." Frer an Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala finn kre nou. Zordi nou figir an bon eta, nou pe tret nou figir nou madam, figir dimoun kom de zanimo, oubien nou pe fer mokri avek dimoun zot bann defo. Demin nou pa konn demin ki kapav ariv nou lor later. Enn aksidan kapav defigir nou. Enn maladi kapav defigir nou, eski nou kone demin kouma nou figir pou vini? Alor nou bizin per Allah. Nou fer tawba. Ki Allah Subhanahu wa Ta'ala pardonn nou seki nou finn dir, nou arete koz koumsa, nou koz seki bon, e sirtou nou madam sa, ki res avek nou, nou deziem mwatie, ki demin si nou lor lili, limem ki pou get nou. Alor nou demann Allah pardon, nou arete avek sa bann manier la, nou kontrol nou lalang, kan nou pena koze ki bon, bon koze, nou gard silans, ki Allah pa pini nou, e ki Allah fer raham lor nou, inshallah, par sela nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.